Lekilal ta vaxuk, hermanotak. Jun mensaje más, jun sk'op smantal Kajvaltik más. Sigue chijk'opojotik ta milenio. Etz semana, jun mensaje laj jchantik etz semana: k'u yelan banomil k'alal mi lik ti milenio. Mi oy k'ak'al, mi oy ak'obal, mi chak' to vo', mi oy to sik, mi oy to k'ixinal. Laj jk'eltik sba svun Moisés, vino Génesis 8:22. Mientras oy to vinajel banomil. Pero laj xa jkaltik k'usi ora slajeb ti k'e vinajel banomil jk'elojtik li'e. K'usi ora slajeb? Pero laj xa jkaltik ta k'ok' chlaj. K'ok'ne después del milenio, ja' to te stsutseb un che'e. Entonces taje' laj xa jchantik. Ahora ti k'ak'al tana li'e ta jkabetik stítulo ti jmensajetik ne, ja' restauración. Ali milenio'one ja' restauración. K'usi ti restauración ne? Ta xcha'ta yav ti k'u cha'al slikeb tale, ja' li restauracione. Ta xcha'ta yav otra vez ti k'usi ch'ayeme, porque ch'ay tal. Hechos 3:21. K'el avil k'usi chal. 3:21 yu'un Hechos. Ali li'e xi chk'opoj Pedro. Pedro yak chal mantal. Chalbe sk'oplal Jesucristo, que la milik, que suteso me ajol avo'ntonik, xi chal mantal. Ta 21 ne. Pi yu'un ono'ox jech ta xk'otanuk ta pasel, xi. Jech ono'ox ya'uk. Skotol xa k'usi k'ot ta pasele, yu'un ono'ox xk'ot ta pasel y ts'ibabil ta sk'oplal. Ali k'ele one yu'un ono'ox persa tsut to batel ta vinajel, xi. Jech chal ya'uk. Bu ta jtatik ma' ti jech och ta sa'ele. Lik tal ta vinajel, ay ta banomil, tsut batel ta vinajel. Buch'u on ta vinajel likem tale, ta vinajel on tsut batel. Bueno, ep texto ma' taje. Entonces ti buch'u on te likem tale, yu'un ono'ox chk'ot ta pasel, tsut batel ta vinajel. Ja' to, xi, mi la sta sk'ak'alil ch-ach'ub spechlej ti banomile. Ch-ach'ub ti banomile tana. Chcha'ta yav ti k'u cha'al to'ox yelane tana. Milenio xik'opoj un. Entonces ep xa buch'u la stunes tal Dios. Ep yech'omal ye, al mantaletik volje chamje, vo'neal al mantaletik, profetaetik. Ta slikebal ono'ox banomil ya oy yalel tal ti k'usi chk'otanuk ta pasele. Y melel ya'uk, li'e li milenioe ja' sbi restauración. Y ti mi lijk'opoj ta restauracione, mu xko'laj k'u cha'al vo'otik mi kuch ku'untik, mi laj jpastik kanal li'e, mi tal Jesucristoe jmuts'el jsatik. K'u cha'al jmuts'el jsatike jelel li vinike, jelel li antse. Entonces transformación sbi. Pero ti restauración one ya no'on. Orita ta jambetik aba'i smelol on k'u cha'al ti restauración sbi one, k'u cha'al ti mu'yuk to jelelik ek ne. Bueno, mi xava'ibe chava'i jam smelol ne, ja' me chava'i ti makbat satik pa que jelav tal ti sk'op smantal ti Kajvaltik ta jtojoltik ne. Pero ba jk'eltik Hechos 1:6. Snopbenik ti ba'yej ch'iel k'opojeletike mu xko'laj k'u cha'al jnopbentik vo'otike. Mi lijk'opojotik aba'i ta poko' testamento, de Malaquías para atrase, yan snopbenik totalmente. Oy to no'ox apóstoles, yajchank'optak ti Jesuse, yan snopben, mu xko'laj k'u cha'al snopben li k'ak'al tana li' li vinik antsetike. Mu xko'laj. K'elavil k'usi chalbotik 1:6. Ti buch'u xvolet ta spat xokon ti Kajvaltik Jesús k'alal ay ta sba banomile, laj la sjak'ik: Kajval, xutik ti Jesuse. An, k'usi ora chta yav? K'usi ora chlekub? K'usi ora chcha'sut? Chak'uchalono' liktal ta slikebal banomile, ati k'evi yelan ti Israele. K'usi ora? Chikintabo. K'usi to'ox oy ta snopbenik ti ba'yel ti jch'unolajel k'alal stiempoal Jesuse. Mu'yuk bu batem snopbenik yan lugar ma' li milenioe. Sna'ojik ti li' ta banomile. Ch-ach'ube, li' chk'ot ta pasele. Por eso k'elavil k'usi chal ta kaxlan k'ope. Sjak'beik ti Jesuse: ¿Restaurarás el reino a Israel en este tiempo? Snopbenike mu'yuk bu batem ta yan. Vo'otik ti k'ak'al tana li'e, jot o batem nopbenal. Bueno. Pe k'usi chkutik un k'alal jech snopbenik ne? Bueno. K'alal jak'bat ti Jesús ne: K'usi ora chcha'ta yav? K'usi ora entonces ti chlekub? K'e to yelan sokem ti banomile, k'usi ora? Pero la stak' Jesús: Ma'uk aventaik. Ta jtakboxuk, malaik taje. Le'e ja' no'ox sna'oj Jtot. Ja' no'ox oy ta yok ta sk'ob Jtot. Vu'une ma'uk kabtel yalbeloxuk, mu'yuk bu laj yal. Pero snopben ti jch'unolajeletik ta stiempoal Jesús k'alal ay sba banomile. Lavak' xa venta bu oy. Mi lijbat to más patile, profecía lek jamal chal. Puro banomil ta xk'opoj. Mu'yuk bu chk'opoj ta yan bu chk'opoj batel. También ba jk'eltik Lukas 24. También Jesukristo xchi'uk yajchank'optak. Lukas 24, verso 21. Y ti jmilvanejetike ja' no'ox me ya steklumal. Te kapal gentil también, pero ti mero buch'u ak'van ta k'abale, buch'u yak' ye pa' ke xcham ti Jesuse, steklumal stuk ti Kajvaltike. Pe k'usi chkutik xchi'uk ti avajvalilike, xik me chava'i. Kajvaliltik, mu bu xi ma' li buch'u ali chapanvane. K'usi chkut ti avajvalilike? La stak'ik: Li'e mu'yuk buch'u yan kajvalilkutik, ja' no'ox César. Y t'uno buch'utik taj me, buch'utik ti xvochochet. Pero chchapan ya'i ti jchapanvaneje, steklumal stuk ak'van ta k'abal. Por eso k'elavil k'usi laj yal li'ne, ta verso 20 no'oxe. Yak'ik la ta k'abal. Buch'u ak'van ta k'abal? Bankilal paletik. T'uno buch'u ti bankilal pale ne. Steklumal stuk Dios un, steklumal Kajvaltik un. Ti jpasmantaletike hasta ke yak'ik ta k'abal ti Jesuse ta stojol ti jpasmantaletike, yu'un hasta laj yich' o milel ti Jesuse. La sjipanik ta kurus. Entonces, verso 21. A ti vu'unkutike, xi me ti judioetike, ti israeletike. Ti vu'unkutike jmalamalakutik ti Jesús. Ja' kalojkutik, ja' kalojkutik ti chtal spoj ti jteklum Israele. Ta kaxlan k'ope restauración. Ta kaxlan k'ope redención, rescate o redimir. Spojelik la ma' ti yaloje. Yich'elik ta k'ux ma' ti yalojike. K'al och ta k'abale ja' to chilik, mu'yuk spoj sba. Cham ta kurus. K'u cha'al ti k'e yelan ome? Más to no'ox na'tik mi ja' un cha', pero k'u cha'al ti k'e yelane, xiik un. Jun o li k'usi smalamalaike y jot o li k'usi k'ot ta pasele. Es ke mu'yuk laj yilik tal ti profecía. Oy razón, kolyalik. Kolyalik porke makbat satik. Markos 15. Marcos 15:31. 15:31, xi chal. K'alal xi jipil ta kuruse. K'usi la laj yalik ti ba'i bankilal paleetike, ti j'ak'vanejetik ta k'abale. Ma'uk yu'un lekil k'opojik. Mo'oj, chopol k'opojik steklumal me un. Xalbe xa la sbaik xchi'inik la ta lo'il ti eskribaetike. T'unabil buch'u eskribas. Eskribas quiere decir xtojobik ta vun. Sna' lek sts'ibajik. Sna'ik lek vun. Yojtik lek vun, sk'op smantal ti Kajvaltike. Pero k'u cha'al ti jech k'ot ta pasel ne, laj xa kaltik, que orita ta jk'eltik. Es que makbat yu'un i satik. K'usi la laj yalik un? Sjak'be xa la sbaik, xalbe sbaik. K'elavil. A ti yantike poj yu'un. Jech chal ya'uk. A stuk'ubtas moch', ali moch'. A stuk'ubtas koxob, sjambe sat ma'sat. Ep k'usi la spas. Yane poj yu'un. A ti stuk une mu xpoj yu'un sba un, xi sk'oplal. Ti sk'an yo'ntone, hermanos, sk'an spoj sba ti Jesuse. Sk'an jech yo'ntone, xtak yu'un tal ta ik'el jayib legiones de ángeles. Pero oy plan para que tal stoj ti jmultike. Mu'yuk xak'ik venta k'u cha'al ma' ti steklumal stuke. A los Romanos 11. Romanos 11, verso 7, verso 8. Kolyalik. K'u cha'al ti kolyalike? Primer lugar kolyal Dios. Y ti vo'otike lek xk'opoje oy kiltik yu'un ma' ti israeletike. Porque ja' te lok' tal sk'op smantal ti Jtotike, ti Kajvaltike. Ja' te ech' tal, ja' te lik tal. K'elavil, xi. Li k'usi smalamalaoj yaloj ti Israele, me'yuk jech k'ot ta pasel. Laj xa kaltik k'usi ti smalamalao une. Para que spas recuperar, restaurar ti jteklum Israele. Mu'yuk batem snopbenik ta yan lugar, laj xa kaltik, banomil smalamalaik ti milenioe. Pero yalojik pi ja' xa ti k'ak'al k'ot ta stojolik yaloje. Yalojik ne. Entonces ti k'usi smalamalaike ja' to chilik, mu'yuk bu jech k'ot ta pasel. Ti buch'u onok jamem snopbene, ti buch'u on laj ya'ibe smelole, laj ya'ibe smelol, xi. Entonces ti Israel un cha'e oy cha'ch'ak. Claro que oy cha'ch'ak. June makbat sat. Yane ya'ibe sjam smelol. Entonces jlome la laj ya'ibe smelol. Y ti yantik une, xi, fueron endurecidos. Muk' ya'ibe smelol. K'u cha'al ti jech k'ot ta pasele? K'u cha'al ti mi ja' Jesuse, mi ja' Ajvalile, k'u cha'al ti k'iyelan k'ot ta pasel y muk' spoj sba y cham ta kuruse? Cham to noxtok. Mukij to noxtok. Con eso mu xa'iik mi chch'unik mi mu'yuk. Bolbik ti snopbenike. Porque Dios jech la spas mantal. Jech cha'on la ts'ibabil ta sk'oplal ta verso 8. Li Dios stuke laj yak' tal jun espíritu pa' que x'och svayelik. Oy satik ta k'elel pero mu xilik, muk' xilik que ja' Jesús. Oy xchikinik ta k'elel pero mu'yuk ya'ibik smelol. Hasta li k'ak'al tana li'e ep buch'u mu'yuk xa'ibe smelol. Por eso ep an buch'u xu' xal pi k'u cha'al ti judioetik une sigue xchik' xchijik, k'u cha'al ti judioetike sigue tspasik circuncisión. Makbil yu'un satik. Pero bu xan li chopol ek'e, ti gentil ek'one, jech yakal chi tspas ek'one. Bueno. Mu jna' k'u cha'al un. Oy srazonal ma' ti judioe, para que xjelav tal ti sk'osmantal ta jtojoltike. Pero ja' mu xka'ibe smelol k'u cha'al ti gentil si ma'uk makbat sat ek'one. Y sigue tspas ti ba'i ley ceremonial ek'ne. Bueno, pero sna'oj stuk Dios. Sna'oj stuk totik. Li'e la kiltik lek. Oy to buch'u makbil o sat. Oy xi, hasta el día de hoy xi ta kaxlan k'ope. Oy to buch'u makbil o sat. Entonces malajtik ti vo'otike. Ma'ukuk también makbil ti satike. Ka'ibetikuk sjam, ka'ibetikuk smelol ti k'usi ts'ibabil sk'osmantal ti jtotike, ti Kajvaltike. Zacarías 13, verso 4 al 6. K'alal ti ba'i buch'u makbil yu'un satike. Entonces sta sk'ak'alil, hermanos. Sta sk'ak'alil. K'alal xa mi li' oy ta banomil ti Jesuse, lik xa ti milenioe. Ja' to chilik jomol sk'ob. Ja' to chilik jomol xokon. Jomol yakan. Ja' me ti buch'u makbil sat tajone. Chlik sjak'bik ti Jesús ne: ¿K'u cha'al k'e yelan jomol avok ak'ob un, maestro? ¿K'u cha'al k'e avelan jomol avok ak'ob un? Ja' la stukik stuk. Ja' la la sjomik. La sjipanik ta kurus. La sjipanik ta kurus. ¿Y k'usi stak' ti Jesuse? A ma' li k'u yelan jomol kok jk'obe, j-amigotak ne ch'ul abolaj, xi. Mu'yuk buch'u yan, xi. J-amigotak abolaj ma' k'u yelan jomol kok jk'obe. Ja' stukik que makbat satik. Ja' stukik muk' xojtikinik a Jesús. Pero como jech ono' profecía one, entonces lek ts'akal xk'ot o. Bajk'el ti ka'bil a los Romanos 11:25. Mu me jk'antik ti mu xava'ibik smelol ek'e, kermanotak, xi apóstol Pablo. Mu me jk'antik ti mu xava'ibe sjam smelol ti k'usi k'ot ta pasele, ti ep buch'u muk' ya'ibe smelole, ta kaxlan k'ope ja' misterio. Es que muk' xa'ibik smelol. Li k'usi ta jk'an chakalboxuke, ja' ti k'usi k'ot ta pasel ta jteklum Israele, porque gentil xa chalbe mantal. Ta Roma xa oy chal mantal apóstol Pablo. Vu'une li k'usi ta jk'an chakalboxuke ja' ti k'usi k'ot ta pasel ta Israele. ¿K'usi ti k'ot ta pasel? Makbat satik jlom ma' ti j-israeletike, mu la skotolikuk, jlom k'ola. Por eso ta kaxlan k'ope chal endurecimiento en parte. Mu skotoluk, jlom makbat sat, mu'yuk ya'ibe sjam smelol, muk' xojtikinik ti Jesuse. Hasta que haya entrado la plenitud de los gentiles. Entonces ja' to cha'ibik smelol, ja' to chvik' satik k'alal ti mi laj yich'el ta k'ux, laj sk'ak'alil, laj yorail yich'el ta k'ux ti gentile. Oy no' spajeb ma' ti kich'eltik ta k'ux li'e, ti mi laj yorail ne. Bu k'alal kechel makal kom ne, porque li'e chk'oboj ta plenitud. A li palabra plenitud quiere decir todo. Palabra plenitud que k'otuk ta xchikin skotol ti gentiletike, k'otuk ta xchikin ti mantale. Ja' li palabra plenitud. Entonces ¿k'usi xk'ot ta pasel mi kbul ti el evangelio ta spechlej ti gentil ne? ¿K'usi xk'ot ta pasel? Chlik milenio. Mi lik ti milenio ne, ¿k'usi xk'ot ta pasel? Luego todo Israel será salvo. Jech ts'ibabil sk'oplal también. Entonces ja' me restauración. Luego todo Israel será salvo, xi ne. Entonces todo Israel será restaurado. Todo Israel será rescatado. Todo Israel será redimido. Eso es la palabra restauración. Skotol Israel. Ta Israel chlok' sbi, muyuk bu chlok' yan más. Mi jot'o pitil, mi jot'o oy ti awininopbene. Bueno, mu jna' k'u chal. Porke li'e jamal chal ti restauracione, ti rescate, ti ich'el ta k'uxe ta Israel. No quiso decir li'one, na'ik me lek un, mu me xaval de ke bueno, ti Israel ne sta kuxlejal sbatel osil. Mo'oj, li'e ma'uk kuxlejal sbatel osil. Li'e restauración, li'e rescate, li'e redención, redimir. Y luego todo Israel será salvo. Pero ma'uk kuxlejal sbatel osil. K'elavil, jna'ojtik xa k'usi chal Hechos 16:31. Cree en el Señor Jesucristo. Vo'ot molot mi la ch'un Kajvaltik Jesukristo. Será salvo tú y tu casa. Ora mi jmechuk bat ku'untik ne, mi la ch'un Kajvaltik vo'ot molote, totilot ta yut nae, sta skuxlejal sbatel osil skotol sp'elis sjunul yut ta na, jayib oy ta yut ta nae. Oy kontradikción. Ep ta tael, oy jun ta Apokalipsis 22:12. Nopol sk'an xital. Chtal jtoj ta jujuntal k'u yalan yabtel ti vinike li antse, ta jujuntal chtal jtoj. No que laj yal ta jtatik ta makel spejlej bet yut, sbejlej yut na. Mo'oj. Es ke li palabra salvo ma'uk kuxlejal sbatel osil. Ja' restauración, ja' redimir, ja' reskate. Entonces, pero kada palabra oy k'usi xlok' smelol. Bueno, ja'ik me tanatajon. Isaías 35. Isaías 35. Ta dentro del milenio mi lij k'opoje. Restauración mi lij k'opoje. K'usi chk'otanuk ta pasel to eno, ep ti palabra restauración. K'elavil ta 5. Ti buch'u ch'abal lek sat li k'ak'al tana li'e, ja' to te chk'ot jamuk sat ta yut milenio. Ep ya'yejal. Pero ¿qué tal ch'abal sat pe chopol spas? O jun li'e chk'opoj ta Israel. Li'e chk'opoj buch'u yak'ojon o yo'ntone. Mu me skotoluk buch'u ch'abal sat stok un. Na'ik me lek. Li'e chk'opoj, ch-albat profecía Israel, sk'oplal Israel, ti buch'u ch'abal yuni sate. Ja' to te chk'ot yil osil. Mu me xbat nopbentik skotol buch'uk, buch'uk no'ox, mo'oj. Oy ya'yejal, oy to rekisito ta kaxlan k'ope. Oy to k'usi sk'an pasel para ke xk'ot ta stojol li'one. Ak'o mi Israel también mi mu'yuk smelole. Ak'o mi Israel también mi mu'yukon o yak'oj yo'ntone. Por eso li sk'op smantal Kajvaltike toj jech jamal. Ja' to te chk'ot jamuk sat. Ja' to te chk'ot jamuk xchikin ti mi k'ak'al tana li' muk xa'ie. Pero laj xa kaltik, oy cierto rekisito. Te ine xi ta verso 6. Xbitomaj chak k'u cha'al junuk te'tikal chij chk'ot ta pasel li buch'u ch'abal to'ox leke. Y ja' to tey chk'ot k'ejinuk, yich' ta muk' Totik li buch'u ch'abal to'ox li ye. Ti tey ta yut milenioe li takinale chpas ta yaxal banomil. Li si mu'yuk to slekil banomile tiene ke chyaxum. Tanto k'u cha'al bats'i banomil y ch'iel k'opojel vinik antsetik chalbe sk'oplal malie. Entonces ep k'usi chk'otan ta pasel ta milenio. Ahora Isaías 66, verso 22 y 23. K'elavil xin, chpas ta ach' ti vinakele ti banomile. Chpas la ta ach' ti vinajel banomile. Y mi chachikintavne milenio. K'uxa'eb ta verdad chkaltine tiene ke ser milenio. Yu'un me lok'em ta ke ta jpas ta ach' vinajel banomil, xi stuk ti Diose. Ja' me jech ti vinik ek' ne, ti antsetik ek' one, spechlej ti banomil, ti ch'iel k'opojel ne. Ta me x'ach'ub skotolun. 23. Jujun u, jujun savaro chtal skotol vinik antsetik chich'ikun ta muk', kajvaltik jtotik Dios tuk yaloj. Ta to oy to kuxom o'ntonal tey ta yut milenio. Li' chalbotike, ma'uk jo'on ta xkal. Oy kuxom o'ntonal. Oy la, ta la xtal yich'el ta muk' ti Diose jujun sábado. Bueno, ta jone milenio xa me chk'opoj. Oy to k'usi más xk'ot anuk ta pasel. Mateo 26. Mateo 26. K'alal Jesukristo li' oy ta sba yosil sbanomile, oy k'usi laj yal komel. 26:29. Jamal jamal chakalboxuk, xi Jesús. Ti k'ak'al tana li'e mu'yuk xa me ta jchi'noxuk ta stsakel ti Santa Cenae. Mu'yuk xa me ta jchi'noxuk ta sti'el ti chije. Ja' me chava'i ti Paskua mi lik'opoj ne. Chij me tsvoik ta k'ok' i tsti'ik. Ja' to ta jchi'noxuk yan vuelta k'alal mi tal pasobil ti mantal li' ta banomile. Oy Santa Cena dentro del milenio. Oy, oy Paskua ta dentro del milenio. Oy, pero ma'uk li vo'otik mi laj pastik ochel kanal ne, moj. Ja' ti buch'u muk' xojtikinik ti Jesús ne. Na'ik me. Ja' me ti buch'u muk' xojtikin ti Jesús ne. Zacarías 14:16. Última cita. Zacarías 14:16. K'elavil k'usi chal. Skotol ti buch'un muk' xlaj ta Armagedon ne. Li Armagedone chk'opoj un, chapo, chanojtik xa, ka'binojtik xa k'u yelan ti banomil mi lik ti milenio. Ik'u xa ep te bala xkaltik ne. Ama li banomile jech yelan chak li'e, pues chabi onox me aba, k'elo aba, yik'al me xtal kajvaltik ti k'ak'al tana li'e o ti ak'obale. Hermanos, ma'uk ma jech chak taje. Mi jech yelan ts'ijil, mi jech yelan jun o'ntonal? Mo'oj, laj xa jchantik. Por eso li' une, skotol ti buch'un muk' xlajtak ta Armagedón. Sobreviviente quiere decir muk' xlaj, muk' xlaj ta Armagedón. K'usi xk'ot ta pasel un? Jujun abil. Klaro, jujun abil porke oy yorail, oy yotolal. Buy ti k'in xk'ot ta pasel li' ta yukubal u, mi lak'el Levítiko 23e. Ta yukubal u ma lik'opoj ta kabaña. Xtal jujun abil, xtal yich'ik ta muk' ti kajvaltike. Tal spasik ti k'in ja' sbinoj tabernákulo. Ja' sbinoj kabaña. Ja' ono'ox, tabernákulo, kabaña, ja' ono'ox. Entonces chk'ot ta pasel ta dentro del milenio. K'u cha'al? Porke la xa jkaltik, hasta ahorita sigue tspasik, ta dentro del milenio ta to spasik porke muk' xojtikinik a Jesús. Vo'otik ek'one mi laj pas ti kanal ochel ne, yan sk'oplal ne, transformado chij ochotik batel. Ojalá que laj ka'ibetik sjom, laj ka'ibetik smelol sk'op smantal kajvaltik. Li' k'alal laj ko'ontontike lekelal ta va'axuk.